Wǎ kplɔ́n fɔngbe. Viens apprendre fɔngbe. Come learn fɔngbe. Bonjour tout le monde, bonjour les élèves de la classe du Wǎ kplɔ́n fɔngbe. J'espère que vous allez tous bien. Ben écoutez, nous ça va, ça va super bien. Nous commençons cette leçon par vous rappeler, comme la semaine dernière, à ne pas baisser la garde face à la COVID-19. Continuez à utiliser les gestes barrières et sensibilisez les gens autour de vous. Dites-leur de faire pareil parce que voilà, c'est ensemble que nous vaincrons cette maladie. C'est tous ensemble que nous allons y arriver. Donc, nous comptons sur vous. Merci également à ceux qui nous suivent chaque semaine. Merci pour votre attention, merci pour votre amour. Nous espérons vous le rendre et ne pas vous décevoir dans ce programme. Donc cette semaine, nous allons parler de quelques mots de l'environnement, de quelques mots, enfin de notre environnement au fait. Donc voilà, là nous allons parler de la maison. La maison, on appelle xwé, xwé, xwé. Le jardin, on appelle ça jikpámɛ, jikpámɛ, jikpámɛ. La porte, on appelle hɔn, hɔn, hɔn. La fenêtre, on appelle flecɛ, flecɛ, flecɛ. La clé, on appelle cavi, cavi, cavi. On peut l'appeler aussi hɔngan, hɔngan, hɔngan. C'est toujours la clé. Cavi ou hɔngan, c'est toujours la clé. Maintenant, le salon, on appelle ça agbasá, agbasá, agbasá. La chambre, on appelle ça xɔnɔnɔmɛ, xɔnɔnɔmɛ, xɔnɔnɔmɛ. La salle de bain, on appelle ça wulɛkpámɛ, wulɛkpámɛ, wulɛkpámɛ. Les toilettes, on appelle adadokpámɛ, adadokpámɛ, adadokpámɛ. L'arrière-cour, on appelle xɔgúdo, xɔgúdo, xɔgúdo. La cuisine, on appelle adoxɔsá, adoxɔsá, adoxɔsá. La chaise, on appelle azinkpo, azinkpo, azinkpo. La table, on appelle távo, távo, távo. Le balai, on appelle akiza, akiza, akiza. La lampe, on appelle zogbɛn, zogbɛn, zogbɛn. Le casserole, on appelle zɛn ou ganzɛn, ganzɛn, ganzɛn. Les plats, on appelle agban, agban, agban. On peut appeler aussi les plats gannú, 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 gannú. La cuillère, on appelle ça acivi, acivi, acivi. Et les fourchettes, on appelle gafu, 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 gafu. Le couteau, on l'appelle jivi, jivi, jivi. Le gobelet, on appelle sinugannú, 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 sinugannú. L'allumette, on appelle fɔfi, fɔfi, fɔfi. Le miroir, on appelle nukpɛ́n, nukpɛ́n, nukpɛ́n ou wě, wě, wě. Nukpɛ́n ou wě, c'est le miroir. Une serviette, ça s'appelle nusúsúnnú, nusúsúnnú, nusúsúnnú. Le savon, on appelle ça aɖǐ, aɖǐ, aɖǐ. L'éponge, on appelle tekan, tekan, tekan. Le peigne, on appelle aya, aya, aya ou ɖavunu, ɖavunu, ɖavunu. Le peigne, c'est aya ou ɖavunu. La pommade, on appelle nusawu, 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 nusawu. Le parfum, on appelle celu, celu, celu. Le lit, on appelle zan, zan, zan. Je pense aujourd'hui on a fait le tour. Je vais m'en arrêter là pour le moment et nous allons continuer la semaine prochaine tranquillement. Donc, merci à vous de suivre le reste du programme. N'oubliez pas de travailler sur les mots, de les écouter plusieurs fois et de nous renvoyer ça en vidéo. Voilà, ça fait toujours plaisir d'avoir des retours. Je remercie ceux qui le font spontanément et j'encourage les autres à faire également pareil. Donc, suivez la suite du programme, passant par la page publicitaire et juste après le conte. Allez, à tout de suite. Wǎ kplɔ́n Fɔngbè. On est à la boutique Nadi Création. Nous sommes spécialisés dans les trucs faits à la main. On fait le crochet, on fait le tricotage, les accessoires de chambre au crochet, en perles et on vend les objets d'art. On réalise des chaussures en paille, en raphia, en perles et plein d'autres trucs. On vend les accessoires aussi. Donc voilà. La boutique est située à 100 mètres de la clinique de l'Union, c'est à Vodjè en face de l'église protestante, en quittant l'échangeur de Houéyiho pour l'Étoile. On est au 00 229 95 81 12 77. Hwenuxó gán xo, mi wá se hwenuxó bó dó nyɔ́ nǔ i ná. Énɛ́ mɛ ce lɛ́ɛ bǐ mi kúdó nǔ yɛ́, hwenu e nɔ ylɔ́ mì ɖɔ mì ná nɔ kó sin kɔn dó dotɔ́ gbá ɛnɛ́ vɔ̌ tɔn. Égbé din ɔ́, hwenuxó mǐtɔn ɔ́, é ná yi fá jí. Bɔ nǔ e zɔ́n bɔ bokɔ́nɔ ɖe gbe mǐ ná kɛ nǔ ɖe wú. Hwenuxó ce zɔn mɔ̌ fín bó byɔ́ Fɛ́ tomɛ, bó yi mɔ Mɛtɔ́lɔ̌nfín. Mɛtɔ́lɔ̌nfín ɔ́, é ɖó bokɔ́nɔ 16 lɛ́ɛ, é ɖó yě bǐ, lobo ka ɖó duví dukanɖó lɛ́ɛ, bɔ é ja nǔɖé wa gbé ɔ́, yě nɔ kan nǔ n'i. Nǔɖé dó ablu dó e ɔ́, yě nɔ ɖɔ n'i. Bɛ́ ka xwedó e jí ɔ́, é nɔ mɔ n'i jí. É ka wá jɛ gbe ɖokpó bɔ mɛ e lɛ́lɛ̌ dó e lɛ́ɛ yě kplé bó ɖɔ jí, bɔ fá ɔ́ ɖi jɛ́n é ka ɖi sɔmɔ̌ a jí, bokɔ́nɔ lɛ́ɛ ɔ́, nyɔ̌ jɛ́n wɛ nǔ ɔ́ ka nyɔ́ nú yě sɔmɔ̌ bɔ yě dɛ wá bó wá ɖɔ mɛɖé kún slɔ́n kanbyɔ́ ɖɔ é nyɔ́ a jí, é kpó a jí ɔ́ a jí. Ɖé nǔgbó wɛ, awo wɛ è nɔ ɖó. Ɖé ní zé ahwannɛ́ bó blá, ní zé xɛ ɖěvo bó blá, ní zé nǔvlɛ́nu atínkpavǐ bó dó ɖó nǔvo ná, bó lobo zé avɔ vovovo bó bú dó, bónú bokɔ́nɔ é ná wá kan, bó ná tunwun ɖɔ nǔ lě wɛ ɖo avɔ lě mɛ mɛ, nǔ lě wɛ ɖo avɔ lě mɛ mɛ ɔ́, è ná tunwun ɖɔ zé nǔgbó e nɔ ɖɔ nǔgbó mama ɖé awo wɛ bokɔ́nɔ lɛ́ɛ ɖó, bó dó ɖu fá kantɔ́ nyi wɛ. Nǔgbó nǔgbó ɔ́ Mɛtɔ́lɔ̌nfín, é zé atínkpavǐ, bó bú dó avɔ wiwi mɛ. É zé ahwannɛ́, bó bú dó avɔ wěwé mɛ. É zé sósóglosó, bó bú dó nǔvo mɛ. A, é ylɔ́ dugán kpɔ́lí Jogbe, bó ɖɔ Jogbe ní wá, bó wá kan fá nú mì. È ka xwè yi gbe fá yětɔn kan gbé ɔ́, yě nɔ hɛn zunsɛn yětɔn. Có bɔ é ná wá ɔ́, è ko ɖe kɔ́ sín fí e é ná tun asɛn tɔn dó ɔ́, è ko ɖe kɔ́ sín fí énɛ́ lɛ́ɛ bǐ, bó zé awǐnnya, bó to, bó to, bó to, bó to. Asɛn ɔ́ ma nɔ te ǎ, bokɔ́nɔ nɔ jínjɔ́n ayǐ bó nɔ kan fá ǎ. É zé asɛn tɔn, é tun asɛn te ɔ́, asɛn blí bó jɛ ayǐ. É ɖɔ yě má ɖɔ a jí, ɖé awo wɛ è nɔ ɖó, è wlí Jogbe sú, è bló nú Yɛkú Mɛjí, è bló nú Woli Mɛjí, è bló nú Dǐ Mɛjí, è bló nú Loso Mɛjí, è bló nú Wlɛn Mɛjí. Lě e è bló gbɔn nú dugán lɛ́ɛ bǐ sésé káká sɔ́ yi ɖó ɔ́ nɛ́. Ée è ka bló mɔ̌ nú yě ɔ́, duví dukanɖó lɛ́ɛ ɔ́, è lɛ́ wlí yě bǐ, lobo sɔ́ sú. Gǔdáflígbe ɔ́, é nɔ nɔ xwé ǎ, bokɔ́nɔ ée yɛ nyí ɔ́, é nɔ yí wǎn nú tomɛ yiyi, bó nɔ ɖo fá kan nú mɛ lɛ́ɛ, bó nɔ ɖo vɔ̌ sá wɛ. É nɔ yá wǔ wá xwé mɔ̌ ǎ. Gǔdáflígbe ɖo yiyi wɛ ɔ́, gan e nu tɔn é yi ɔ́, to ɔ́ mɛ nyɔ́ n'i káká ɖé ǎ. É ɖo nǔjɔnǔ ɖé mɔ wɛ ǎ. Nɛ̌ é ná bló gbɔn? É ɖɔ émí ní sɔ́ xwé nu. É wlí ali. To e mɛ é yi ɔ́, é mɔ kokló asú atɔ́n, é mɔ kansán atɔ́n, é mɔ ami go atɔ́n. Nǔ e mɔ ɖo to ɔ́ mɛ nɛ́ bó ka mɔ cɛ́nji kpɛɖé ɖ'é jí. É wlí ali ɔ́, é ɖo yiyi wɛ káká é tunwun ɖɔ xovɛ́ sin émí ɔ́, émí ná flé kansán bó ná ɖu. Bó kɔ́ Lɛ̌gba, é húzú gbɛtɔ́, bó wá kpé è, bó ɖɔ: "A, nya yɛ, awo gbogbo a ko wá xwè yi gbe à? Nǎ mì ɖé." É ɖɔ: "A, to e mɛ émí yi ɔ́, gan e nu tɔn kún kpa émí ó. Amɔ̌ ní yí kokló ɖokpó élɔ́, bó yí ami go ɖokpó, bó yí kansán ɖokpó. Ɖé ní yi dó mɔ̌ nú émí, é ba cɛ́nji ɖé ní ɖ'é jí." É tunwun ɖɔ bó kɔ́ Lɛ̌gba wɛ ǎ. É ɖo yiyi wɛ káká hwemɛ su, bɔ é lɛ́ linlin wɛ ɖɔ má ba fí ɖé jínjɔ́n, bá ɖu kansán ɖokpó ɔ́, é lɛ́ kpé mɛ ɔ́ ɖěvo, amɔ̌ é sɔ́ ɖó nukúnmɛ ɖokpó ǎ. É lɛ́ ɖɔ xó ɖokpó ɔ́ n'i, é zé kokló ɖokpó, amigo ɖokpó, kansán ɖokpó, sɔ́ jó n'i. Bɛ́ kpo ɖokpó ɖo alɔ tɔn mɛ, bó ɖɔ éo, élɔ́ jɛ́n un sɔ́ ná ɖu ǎ, má gbɔ hɛn yi xwé, émí kún sin yi xwé alɔgbá ó. Káká hwe ɔ́ ná lɛ́ jɛ fí e ná jɛ ɔ́ ɖɔ émí ní lɛ́ kɔ wá, émí ní gbɔ a? É lɛ́ kpé mɛ ɖokpó bɔ é ɖɔ: "A, nya e, a ko wá xweyǐgbe a? Ba nǔ ɖé nú mì ó." Nǔ e kpo ɖo así tɔn ɔ́, é bɛ́ jó. É bɛ́ jó ɔ́, mɛ ɔ́ yi zaan ɖé lɛ́ lɛ́kɔ bó wá bó ɖɔ n'i ɖɔ jɛ fí e è ɖe din ɔ́, ɖé nɔví tɔn lɛ́ɛ bǐ ɖo súsú dó ɖo mɛtɔ́ nɔ fí xwé. Ɖé nǔ lělelele wɛ ka ɖo jijɛ wɛ. É jɛ dɔn hǔn, asɛ́n tɔn ní ma tún dó fí ɖěbǔ zɛ mɛtɔ́ nɔ fí ɔ́ sín fí e afɔ tɔn ɖe ɔ́ wú ó. Ɖé ní ma sí nǔɖébǔ ó. Nǔ avɔ lě ɔ́ mɛ ɔ́, nǔ lě wɛ ɖ'é mɛ. Avɔ lě ɔ́ mɛ ɔ́, nǔ lě wɛ ɖ'é mɛ. Avɔ lě ɔ́ mɛ ɔ́, nǔ lě wɛ ɖ'é mɛ. Ní ma tɛ kan fá lɔ cóbó ɖɔ nú yě ó. Émí bokɔ́lɛgbá wɛ ɖi. É ɖɔ mɔ̌ n'i ɔ́, Gǔdaflígbe É dín tlélé yi mɛtɔ́ nɔ fí sín xwé gbe. Bɔ é ɖɔ: "Aa, é ɖíe, é ɖokpónɔ géé wɛ ba kpo, é wá lo, é wá lo, é nɛ́." Mɛtɔ́ nɔ fí ɖɔ é ná kan nǔ émí mɛ jí bɔ é ɖɔ ɛ, é zɔn tlélélé ɔ́, é tunwun asɛ́n ɔ́ te dó mɛtɔ́ nɔ fí sín asá mɛ, má sɛ afɔ wɛ asɛ́n ɔ́ ná jɛ afɔ tɔn jí. Bɔ é ɖɔ: "A, nya yɛ, nɛ̌ gbɔn nú é ɖɔ é ɖo mɛ ylɔ́ mɛ sín asá mɛ wɛ è nɔ tunwun asɛ́n dó?" Nǔgbó nǔgbó ɔ́, é ɖɔ avɔ wěwé ɔ́ mɛ ɔ́, ɖé ahwannɛ́ wɛ mɛ jí. Wiwi ɔ́ mɛ ɔ́, soso gbesu wɛ mɛ jí. Vɔvɔ ɔ́ mɛ ɔ́, ɖé atínkpavǐ wɛ ka ɖi nú mɛ jí. An! Hǔn mɛ élɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, é nyí awo ɖé wɛ è nɔ ɖó ǎ mɛ. È tún avɔ lɛ́ɛ ɔ́, è mɔ nǔ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, è hun hɔn nú kpɔlíjo, bó hun nǔ bǐ e mɛ è ko wlí sún ɔ́ bǐ sésé. Dugán lɛ́ɛ bǐ, dǔví dukánú lɛ́ɛ, è hun nú yě bǐ bɔ yě bǐ tɔ́n. Bó ɖu axɔ́sú mɛtɔ́ nɔ fí ɖɔ bɛ́ sín égbé ɔ́, mɛɖé kún sán ná ɖɔ nú bokɔ́nɔ ɖé ɖɔ é kan, bó kan gbɔ ó. Ɖé nǔ ɔ́, è nɔ kan nǔgbó, bɔ fá nɔ ɖi nǔgbó, bɛ́ sín gbe énɛ́ hwe ɔ́, fá húzú nǔsísí, bɔ bokɔ́nɔ húzú nǔsísí káká wá jɛ égbé. É wɛ zɔ́n bɔ è zɔ́n nǔɖé mǐ ɔ́, mǐ ní lɛ́ bɛ́ nǔ ɔ́ bó bló, bó tunwun sun tɔn bó nyi, bó tunwun afɔ tɔn bó ɖe. Nú lě e bokɔ́lɛgbá húzú gbɛtɔ́ bó wá kpé Gǔdaflígbe ɔ́, é ɖi gwě wɛ ɔ́, bó ɖɔ nǔ kpɛví élɔ́ wɛ mɔ ná sɔ́ jó ǎ, bó ma tunwun ɖɔ nǔ ɖé ɖo yɛswí mɛ, bɔ nǔ énɛ́ ɔ́ nyí wɛnsagun e nɔ dó wɛn nú émí ɔ́ ǎ, bó ɖó sísí ná ǎ. É ná sɔ́ jó ǎ, é ma ka sɔ́ jó ǎ, bokɔ́lɛgbá, é ná ɖɔ nǔ e ɖo fínɛ́ ɔ́ n'i ǎ. Hǔn, ɖě mi ko ɖe gbɔn ɖo wɛ̌kɛ́ mɛ fí, bó nyí gbɛtɔ́ ɔ́, mi ɖó ná nyí gbɛ̌su, bó ná tunwun ɖɔ nǔ ɖé ɖo yɛswí mɛ, bɔ è ɖó ná sí dandan. É ka ná cɛ nú mi, é ní lɛ́ nyí hweɖěvonu. Alerte coronavirus. Béninoises, Béninois. Le coronavirus est une maladie respiratoire grave qui peut affecter tout être humain sans distinction d'âge, de sexe, de nationalité, de race ou de continent. Elle se manifeste entre autres par une toux sèche, avec une forte fièvre et surtout des difficultés respiratoires. Pour prévenir le coronavirus et éviter sa propagation, adoptons les gestes barrières que sont se laver régulièrement les mains avec de l'eau et du savon ou utiliser un gel hydroalcoolique, tousser ou éternuer dans le creux du coude ou se servir d'un mouchoir à jeter, porter un masque en cas de symptômes et rester chez soi pour appeler le SAMU au 95 36 11 04 ou au 95 36 11 02. Éviter les contacts étroits et les salutations. Éviter de cracher au sol. Se protéger, c'est protéger les autres. Soyons responsables, respectons les consignes. Pour tout signalement, appelez le 95 36 11 07, le 51 02 00 00 ou le 51 04 00 00. Pour tout savoir sur l'épidémie du coronavirus au Bénin, rendez-vous sur le site web www.gouv.bj/coronavirus. Ceci est un message du gouvernement de la République du Bénin. Wa kplɔ́n fɔngbe. Voilà, nous sommes de retour. J'espère que vous avez aimé le conte. Je compte sur vous pour nous envoyer vos impressions. N'oubliez pas de partager, de liker, de vous abonner à nos chaînes de réseaux sociaux, de vous abonner sur notre chaîne YouTube. Et comme ça, nous agrandirons cette communauté de Wa kplɔ́n fɔngbe au jour le jour. Nous comptons vraiment, vraiment, vraiment sur vous. Merci, merci, merci et à la semaine prochaine.